Moni kee baka. Ma mi e oli miseefi, bika mi de a ini sama ini. Dyugu, di den be e beli yu, a mi be de oloman. Mi lasi wan gaan fufuu mati fu mi. Papa, i si a be e go na a taa se anda. Na san sa kon pasa anga i? Yu e law. Yu e law. Mi e akisi. U meke moiti anga i. Gaan somen maliwana di u tyai kon gi i ya. Ne yu e kon taki yu á wani maliwana. Yu e law. Anga mi yu e taki so? Yu e law. San e pasa anga i? I wani kon stop sani ya? Dyugu. Eh, yu e siki. Ma san i du a man ya? I wani kon taki san i wani. Yu á sabi taki yu a wan yeye, no? I wani kon teke bunbun libisama moni. Yeye ná e teke bunbun libisama moni. A tyai yu e tyai wan sani gi en fu a simoko, da ai teke en fa a wani. Fa a wani ai teke en sani tyai go a hel go somoko fu en tyai sai en. Ne a wani teke a sani di mi tyai kon. Di mi be de a goontapu ya, ete u be sabi mi bunbun. Nownow u e taki anga mi enke fa u wani en, pee wakaman gi mi. Meke mi taigi i, pe mi de ná a fensee, a ná a doo. Na wan sani. Iniiwan peesi pe mi wani go, mi e komoto na ape go a pe mi e go. Ne now yu e taki anga mi enke fa i wani. A fu di mi de a wan taa se de yu e du so. Meke mi taigi i. Efu mi yee i taki anga mi so moo. Ei, tan, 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 yu e law a yu ede. Tan, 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 yu e siki. Sama gi yu a leti fi i naki a man? Tan, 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 kon taki anga en. Sama gi en? Yu tu. Ye, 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 i si taki mi á da komoto a sukuu fu no. Yu wani go meke a kalapu i, i seefi e law. Fu go a data fu taa leisi fi i naki a man moo, san mi o du anga i, i ná o lobi en. Yu e siki a yu ede. Go baiba. Seeka mi á da baka. Yu e siki, san i du i? A wisi ati yu abi so. Kon teke du fi i tu. Kon teke san? I wani fon mi? I wani kon teke fi i tu? Yu o kon naki mi. Ii, oh, mi ana. Ma mi e bedoel, efu yu o kalapu ete wan leisi. A wan bun sani i du. Dyugu. A peesi pe mi de anda. Ala den bonuman di u be sabi, sowan fu den de anda. Ala den gaan afkati di mi sabi, di u á sabi, sowan fu den de ape. Ala san mi wani du, mi e du. Na so. Efu u e begi Gadu fu u dede, mi o yeepi u fu u kon anda. Gaantangi, gaantangi taki i puu mi a sukuu fu. Ma wakiti, i taki a peesi ná a fensee anga doo. Da fa yu e komoto a ini a peesi de? Ee, Dyugu, ete wan sani mi wani akisi. Dyugu, yee. Yu e tyai mi boon, yee. Leti enke fa i go anda, a fasi fa yu e weli weti ya. Yu e du sport. Yu e pee, pee, yu e bal na anda tu. A golfu yu e pee. A bun. Yu á kaba baiba, i kon weli wantu weti weti sani. I ná e kengi koosi no? We no, bika no, i si i koosi tu. Baiba man. Ma enke wan echte modeman, i be kan stok mu de kinkin a i futu. Wa i fusutan sani. Iniiwan sani di u e du na a goontapu ya, sama di á be man du den sani ya, sowan fu den e du en na anda. Dati wani taki yu abi piisii tu. Yu o dede o sek. O te i wani dede seefi. Be enke a go anga Dyugu direct tu. Dyugu. Eh? A ken se i no meke a wani go anga i. From Panya, eh, we don enter villa. No be small matter, eh, now we dey rock the villa. From head to toe, you go see we nigga. If you dull your eye, eh, we go shine your shoe. Anya gi mechie, chai, we go carry am go. Anything we go do to get the money rolling, we go do am. 'Cause to get the money for this villa, eh, no balling, no. Le, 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 no balling. 'Cause to get the money for this villa, eh, no balling, no. Le, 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 no balling. From Panya, eh, we don enter villa. Bro, i si omen leisi mi kai i kon sidon ya. I si omen leisi mi kai i kon sidon ya. Yeah, man, original first. I si omen leisi mi kai i kon sidon ya. Suku toobi. Hey, mata, a be kisi mi. A be kisi mi. So, i si a bali. Efu ai go so doo, mi o poti a doo. Mi o poti a doo. U disi ya, u ná abi en koni na boi. Angi, angi e momi. Kasa uta de no boi. Amma i so ya boi. Boi, boi, lesi enke pusi. Eh? Fika mi. Mi fika. Tan, tan, kon booko a lasti wan. Boi, fika den sani ne fo. Ai meke mi sawa ya o. Da u fa mi. Kon a sani ya so. Na enke mi á be bali o. Takuu gi i langa fofo. Fa lesi sa lesi. Langa stiefvader na i fende. Sama e kai nene. Sama e kai nene. Lusa kani, lusa kani. Akombe, akombe, akombe. Ya, wa taki next foto. Sama taki anga i? Boi, wa be taki anga i, boi, ne fo man. Gwe ya, ye man, gwe ya, gwe ya. Foto we go. Sama taki next foto. Na to bi gwe ya, ina san foto. Ya man, a boto. A be puti. Den du te, yu a ini a foto. Yu wani si san o pasa moo? Temba, temba, fresh lef, fresh lef.